Ea, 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 lulus. Nggori lulus sekolah, au cita-citamu? Cita-cita mada mulia ne, ndadi tentara. Fiki-fiki wa'u ni, kombi wara cita-citamu makalai si. Tiwaran, tentara ede pa mena na. Sesuaikan labo sarumbu, guys. Memang mada romo poro sarumbuku. Pala ntuwu deka olahraga, ngge'e pa di dese. Ncihi romo nggahim, guys. Pala harus ko latihan. Iyo. Harus latihan, nono susu, ngaha ka ore, loa kara ricu dese. Olahraga mada ke sanai-naiku. Nono susu? Nono susu ntuwu pa ni. Kone wunga maru ka nono susu. Pala ede re ntoi na, wunga to'iku. Ede nggomi ke. Ma ne'e hade mada ku ita re. Nahu ma ukur dese nggomi ke, ma loaku ra batu tentara. Kidi karombo. Nenti sumpun de. Pori ja dese wali batu tentara ke, kone disa re tahop ni. Iyo ni. Pala nggomi ke poro lalo si. Peso rimam re, ncei. Loaku ra bade uku samete sabune nggomi ke. Kantuwu pelatihan rai teka doro Belo ka. Raka si mada tentara, na orek pala siwe di ma fou. Lain pori siwe, kone hencan fou. Au ku marumu? Kera no ke tiso tahu ma maru ke. Ita mada ngawa wa'u mu. 1 mete 30 sewi. Berarti wara harapan. Ya. Yeay, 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 yeay. Tetap semangat, latihan terus. Dae di ma tiom sabune desem pas latihanmu pede re. Lao dula ra. Wa'a weap susu ru'u mada pede re. Tiwara masalah, ede urusan dae. Loa si re, wa'ap susu gantung. Rate. Lara e, dangan nais re. Oi, One. Yo. One. One. Yo. Au rawi nggomi ke, One? Ede ita ke kangango mada maru ka ma na'e. Mada ra maki lao latihanku re. Nahu di ma uku wa'una. Ukur ncau. Hanta edim re. Sawura ja si ampo ukur wali re. Wara tambah na dese nggomi ke, 10 senti, nefa latihan terus. Kosong, tiwara au-au wa'ana, susu ro tiwarana. Oi, One. Mai wa'u nggomi re. Mai kontrol ncau kam na, tiwara mulai bos paroi e. Mada ke, wati si kade'e musik re, wati loan sani wali olahraga ke, sama pelawa di iuk re, kosong. Ndake si dae, barbel tiwara na, mada di rawiku re push up, sit up, edep di rawiku sanai-nai ni. Aina sandiwara labo nahu. Kade'e wa'upu dae. Liwa pu ma ne'e si dese nggomi re. Kade'e wa'upu nggahi mada ke, ne'eku liwa mada ke, tabe ku hidi di liwa kai ke, edep ra di sodi ba mada ita re. Wara ni hidi di liwa kai ma caru, ari Mbojo ku sia re, bou pra mbere, ta aka ma caru di liwa kai. Oh, ma kaur liwa mada labo udi labo kamau doho rawi ita ke ni. Dae weha lalo tiso re, tu bala. Niti pemata wa'u ni nahu masalah, nggomi re, ita kidi karombo. Masalah na. Hanta edi re. Nggomi doho ma poro mbolo ndake kocu si, wati si kontrol salahom re, tiba rawimu. Pila senti ma tamba dese re, dae? Laina tamba ke, pala kura 10 senti. De jelas kurang 10 senti ni dae, awin de uku ita re, mada re wunga kaniku sapatu, ake ke mada wati kaniku sapatu. Ita ke uku hafa rau, pesi ti ba badem, ti tio rau, kani sapatu ro watina. Ai jan uku lalona podas, tio jak mbeko ra rombon ka, pai te kancara ncau ita mada ke. Lao latihan nggomi, pede re, alhamdulillah, wa'u. Na kaceku moda mbis kadese sarumbu. Lain bune laku parsada guru e, ica, dua, tolu. He, he, he.